Pencurian waktu malam hari. Selanjutnya modusnya itu dia menggunakan ilmu yang dia ajari, yaitu ilmu sirep, di mana kalau misalnya menggunakan ilmu itu berharap korban di dalam rumah itu tidur pulas. Ternyata pada saat melakukan, korban itu terbangun. Pada saat terbangun, korban sadar kalau rumahnya dimasukin orang, selanjutnya mau teriak, tapi si pelaku melihat ada pisau, akhirnya pisaunya diambil. Pisau dapur, selanjutnya langsung mengancam si korban untuk tidak teriak. Kau buka baju, celana? Iyo, kau belajar ni cak mano ilmu kau? Cubo. Belajar. Cak mano? Dari mano belajarnyo? Ritual, aku kemarin, bro. Ritual? Itu ritual, ritual. Di mano? Ritualnyo di mano? Daerah Sungai Lilin situ. Kuburan? Bukan. Apa dia? Di rumah. Rumah. Gurunyo di mano? Jawa. Dia boleh bangun di Sungai Lilin, ya. Ini nak belajar masalahnyo. Bahasa aja ndak? Tidak. Aku tak bawa apa-apa. Jadi sebelum kau dimandi ke bae. Oh, ritualnyo mandi kau. Sebelum kau nak ngelakui ritual kau apa? Cuman gitu bae, Bu. Oh, jadi sebelum ngelakui? Iya. Kau mandi wajib? Tidak, tidak mandi itu. Apa? Itu ritualnya kan sebelum ngelakuke. Sebelum ngelakuke apa? Iya. Apa? Mandi. Mandi apa? Bukan mandi kembang. Mandi kembang. Berapa banyak? Berapa warna? Tiga warna. Tiga warna. Mandi seluruh badan. Habis mandi? Habis mandi sudah ada baca-bacaan dari mantra-mantra dari yang mandi ke aku tu kan. Oh, iya. Oh, yang dari mandi ke kau? Iya. Berarti ada gurunya kau? Iya. Nah, terus? Ya, bilangnya sudah tu kan, kalau kau nak melakukannya tinggal praktik lah, sudah aku ini, apa, mantrainya. Oh, sudah kau mantrai. Berarti mantranya kau hafal? Tidak, dari jauh. Iya. Sudah, cuman mandi bae berarti kau, iya, ritual kau. Aku cuman diperintah ke praktek, aku buka baju bae. Nah, oh, prakteknya mana prakteknya? Buka baju bae. Tidak, kau ritual. Nunggu rumah itu tak mudah bangun. Tidak lelap. Sirep. Berapa lama kau belajar ritual? Aku kemarin kurang lebih hampir sebulan, Pak. Sebulan. Lah, berapa kali? Terus? Yo cuma buka baju bae kau ni. Nah, kau congkel apa kau apa? Belum banyak cewek belum? Cak mano? Ini bae, Bu, cuma buka jendela bae. Buka jendela, ya. Pacak? Dak dikunci? Dikunci dari dalam. Nah, pacak dia terbuka pintunya cak mano? Aku masuk tangan aku, aku kelok kan. Oh, kau kelok. Aku pikir kau bacoi, pacak ini dewek. Tidak, kau kelok. Terus terbuka. Buka. Nah, terus habis itu kau masuk. Masuk. Korbannya lagi ngapo? Lagi tedok galo. Lagi tedok galo. Rame wongnyo. Ada wong duo. Ada wong duo. Cewek? Iya. Nah, terus kau ngambek apa masuk ke rumah? Ngambek HP. Kau ngambek HP. Nah, selanjutnya pas itu bisa ketahuan. Yang terbangun. Siapa terbangun? Korbannya. Oh, baru. Jenguk kau. Ilmu kau dak mampu, dak mempan. Dak lama ilmu kau ni. Iya. Ilmunya dak mempan. Kau pakainya kan sebelumnya pakai ilmu. Iya. Supaya si korban tetedok pulas. Nah, tahu-tahunyo kau nyubo, korbannyo bangun. Iya. Nah, setelah bangun, apa yang kau lakukan? Yo, panik aku, Bu. Nah, kau panik terus? Panik. Kau ngambek pisau? Dia ngambek pisau ke dapur. Kau ngambek pisau dulu. Iya, ke dapur. Kau ngambek pisau dapur ini dari mano? Pisaunyo ini? Dari dapur. Dapur siapa? Dapur korban. Oh. Nah, untuk apa? Untuk ngancemnyo, jangan teriak kan? Ngancem apa nak kau tujah? Tidak ngancem. Ngancem bae, dak kau tujah? Tidak. Kalau sempat dio ngelawan kau tujah dak? Tidak, Bu. Aku, dia ngelawan, boy. Teriak, langsung tinggal ke. Oh, kau tinggal, dak ada kau tujah? Tidak, kelempar ke pisaunya. Posisi kau dak baju? Apa? Iya. Iyo. Becelana dak? Tidak. Tidak. Dak becelana. Bugil. Bugil ya? Bugil. Oh, kau tuyul kau. Ya? Berarti kau yang lolo, kau tu, dukun kau yang lolo ni. Jangan lupa subscribe, share, komen, dan like ya.